Мендвт, күндтә телехәләһәчнр, эфирт «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программ. Студьд көдлҗәхнь Әҗин Светлана. Бурхн Багшин алтн сүмд Хальмгин Шаҗн лам Тензин Чойдак ширәдән суусн керг-үүлдвр давв. Тензин Чойдакин нериг Хальмгин Шаҗн лам болхиг 14-гч Далай ламин гегән шүүҗ авсмн. Эн өөдән чинртә шаҗна үүлдврт орлцхар таңһчин олн зүсн райодас болн ах-дү болсн келн улсин республикас гиичнр ирв. Тодрхаһар мана дарани зәңгд келгдҗәнә. Мутл гевш советин цаг давсн хөөн түрүн гевшин цол зүүсн гелң болҗана. 16 җил Дрепунг Гомангд сурһуль сурч, олн дунд давсн цагин делгрлтст сән медрл үзүлҗ, гевш Качуп номин девсңд һарч авсмн. Хальмгин Шаҗн ламин ширәд суусн Тензин Чойдакин таңһчин Толһач Бату Хасиков йөрәв. Шар шаҗна номин хаалһар йовҗ йовх улс Әрәсәд олн. Эн шаҗна номд Хальмгт, Тывад, Бурядт, Забайкальск крайд бәәх улс иткнә. Шар шаҗна негдлтс орн-нутгин ик балһсдар бас бәәнә. Эн түрүнд Москва, Санкт-Петербург балһсд гиҗ заах кергтә. Шар шаҗнд шүтдг Хальмгин әмтиг ончта керг-үүлдврлә йөрәхәр йөрәлин бичгүд орн-нутгин олн зүсн һазрас ирв. Эврә йөрәлән Өмн федеральн округд бәәх күцц дааврта элч, орн-нутгин Президентин администрац, шар шаҗна цутхлңгудын элчнр илгәв. Шаҗн лам ширәд суусн керг-үүлдврт таңһчин министерствин, ведомствин элчнр, күндтә гиичнр, района ахлачнр болн кесг әмтн ирҗ, хадг өргҗ, Шаҗн ламиг, Бурхн Багшин номиг, шаҗна авъясмудыг күндлцхәв. Шар шаҗна авъясмуд сергәҗ, Бурхн Багшин ном делгрҗ, хальмг әмтн буйн кишгтә болтха гиҗ зальврцхав. Тууҗд орх өдр болҗана, яһад гихлә эн Далай ламин батлсн Шаҗн ламиг мана эн ширә деер суулһх, ширәд залһх йосн кесгәс нааран, ода 30 җилин өмн бәәсн, тиим болла. Тер яһад гихлә, тер цагтан бидн ч сән медҗәхшвидн, яһад тер советин йосн шиңкән хольврсн цаг. А ода болхла, 30 җилдән эрк чөләтә бәәнәвидн, советин йосн уга, деерәс дардг юмн уга, мана бурхн шаҗн делгрәд, улм цааран делгртхә. Эн эк болсн зурһан зүүлн хамг әмтн зовлңгасн гетлҗ, Шаҗн лам эврә хүв-немрән орултха гиҗ ицҗәнәв. Мана ик багшиг, геш Мутлыг ода иим ик көдлмшт орҗахднь әрүн цаһан седкләсн йөрәҗәнәв. Эврәннь өрк-бүлин нерн деерәс, эврәннь тер бәәх өрк улсин, Өвдг селәнә улсин нерн деерәс йөрәҗәнәв. Оньдин дөрвн цагт иигәд эн ик көдлмшнь цааран йовтха, гем-шалтг уга бәәтхә. Оньдин дөрвн цагт толһа деернь шар нарн мандлтха, көл дорань көк ноһан шавштха гиҗ би әрүн цаһан седкләсн мана ик геш Мутлыг йөрәҗәнәв. Хальмгин Шаҗн лам ширәд суусн хөөн таңһчин әмтнд үгән нерәдв. Эн үгдән цааранднь шар шаҗна ном делгрүлх, хальмг келн улсин төлә церглхән темдглв. Төрләд төрнь күчәр маднд шар шаҗн ирсиг би мартшго, ахнр, эгчнр, моңһлчуд, бурядуд, Тува, Алтай, Дом, мана Әрәсән, Орсин Төрскән, эврә нутган, эврә таңһчан, эврә әңгән, эврә арван би мартшго. Үктлән хамг әмтнд тус болтха. Мана хамг әмтн сансрин күрд эргҗәх, җил дөрвн цагт бурхнд зальврҗ, бурхнд иткҗ, Бурхна хаалһар йовҗ, Бурхн Багшин кевтә әдл болтха. Шар шаҗна номин хаалһар нарт делкәд кесг келн улс йовҗ йовна. Онц өвәрцтә хальмг сойл Европд шар шаҗна номин улд батрҗ, мана Төрскнә орн-нутгин оюни җирһлин бат әңгнь болҗ, кесг улсиг соньмсулҗ йовна. Ширәд суусн шин Шаҗн ламта Хальмг Таңһч Бурхн Багшин ном цааранднь делгрхмн. Аҗин Светлана, Кажинман Анатолий, Ушин Очр. «Таңһчин өдр» нерәдлтә программ. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Элст балһснд Крым болн Севастополь Әрәсәд орсн йовдлд нерәдгдсн ик өргн чинртә «Әрәсән төлә» нерәдлтә флешмоб давв. Энүнд Хальмгин баһчуд, олна организацмудын гешүд, дунд болн таңһчин ик сурһулин оютнр орлцхав. Эднә тоолврар, иим керг-үүлдврмүд мана хотл балһснд давсн җилмүдт бас давулгдҗана. Целинн района Аршан поселкд шин усна бәәшң углгдсн хөөн әмтиг усар тетклһнә эклв гиҗ Хальмг Таңһчин ЖКХ-н болн энергетикин министерствин зәңглҗәнә. Давсн җил ик салькнас көлтә болн хуучрсн учрар Рожновскин хуучн бәәшң эвдврәс харһсмн. Эн бәәшң Аршан Булг поселкин әмтиг усар теткҗәсмн. Поселкиг усар теткхин төлә Хальмг Таңһчин правительствин дөңгәр, ЖКХ-н болн энергетикин министерствин нилчәр таңһчин хазнас 1 сай үлү арслң мөңгн шин усна бәәшңд йилһгдсмн. Өдгә цагт Рожновскин 50 кубическ метр усн багтдг бәәшң углгдҗ, ус урлдг сурулҗна залһлдв. 400 һар бәәрн әмтн, социальн учрежденьс, школ, бичкдүдин садик болн ФАП усар теткгдв. Тогтад 5 җил болсн өөниг арт-галерей темдглв. Энд таңһчин зурачнрин зургуд, хальмгин урчнрин кегдлмүд, күүкд улсин кеерүл, урднь олзлҗ йовсн утхуд, булһар кегдлмүд, хувц-хунр болн бәәц эдлдг тоотс бәәнә. Эн цагин эргцд арт-галерейд 50 һар керг-үүлдврмүд давв. Зурачнрла болн искусствин үүлдәчнрлә мастер-классмуд, орн-нутгин талдан регионмудын зурачнрин үүдәврмүд бас бәәнә. Давсн цагин эргцд ик көдлмш давулгдв. Бәәршлҗәх бәәрн ясгдв, 50 күн багтдг кинотеатр секгдв. Энд кино хәләҗ болн олн керг-үүлдврмүд давулҗ болна. Өөнлә йөрәхәр балһсна администрацин элчнр, искусствин үүлдәчнр болн зурачнрин үүдәлтд дурта улс ирв. Улан-Баатрт Моңһлын үндсни художественн ик театрин тәәз деер «Нарна туск домг» көгҗмин наадн тәвгдв. Эн өдрмүдт балетин 35-на өөнд нерәдгдсн керг-үүлдврмүд давҗана. Хальмг Таңһчин ачта артист Владимир Бамбарыков эн хореографин төсвд орлцх үрвр авсмн. Дәкәд болхла нааднд Бурятин, Туван болн Дотр Моңһлын артистнр орлцҗана. Владимирин келсәр, түрүн үзүлсн наадн йир сән болв. Һурвн долан хонг давсн белдврт орлцсн шин программ дасч авсмн. Билгтә, седвәртә улсла таньлдсн йовдл ямаран чигн хореографт кезә чигн кергтә, дәкәд нег байн дамшлт болв гиҗ Бамбарыков темдглв. Ода спортын туск зәңг. Хальмгин спортсмен Даяна Бадмаева олимпийск тхэквондо спортар Әрәсән ик марһанд орлцҗ диилвр бәрв. Краснодарск крайин Витязево селәнд 15–17 нас күрәд уга үй наста спортсменмүд дунд давсн Әрәсән ик марһанд 850 спортсменмүд орлцв. Аштнь Даяна Бадмаева Хальмгин тхэквондон тууҗд түрүн болҗ 55 кил күрәд уга килтәр спортсменмүд дунд диилвр бәрв. Аюна Менкенова 46 кил күрәд уга спортсменмүд дунд цаһан мөңгн медаль авв. Марһана чилгчәр Әрәсән 58 регионмуд дунд мана таңһч нәәмдгч орм эзлв. Күндтә телехәләәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Байрта харһцхай.